Samueli wa kwandza, muryango ni wa 25. Kifa cha Samueli. Vikara Samueli akinongeka, na Aisiraeli osi makikundzumanyika hamwenga, na makimuririra, makimuzika mudzini kwakwe ko Rama. Bai Daudi akitharamuka kwenda nyika ya P'arani. Kwereko mwanamulume mumwenga kuko Maoni, ambaye malize were zi kahi za mudzi wa Karimeli. Iye were ni thajiri zhomu, were ana ng'ondzi 3,000, na mbuzi 1,000. Wakathi uwo were anazinyola zo ng'ondzize ko Karimeli. Dzinare were ni Nabali, na muchewe were anaifwa Abigaili. Abigaili were ni mwanamuche mulachu, kidza mudzo wa umbo, ela ye mulumewe were ni mujeuri na muchoyo, na were ni mut'u wa lukolo lwa Kelebu. Daudi arihokala ko nyika, akisikira kukala Nabali were akunyolani ng'ondzize. Bai Daudi akihuma athana 10 kwa Nabali, akiambira, "Mbukani Karimeli kwa Nabali, na mukanilamusire. Kamwambeni Mulungu naakwike na akup'e masia, uwe na adamuo, na zhosi urizho nazho. Vikara nasikira uu ni wakathi wa kunyola ng'ondzizo. Siswi furihokala hamwenga na arisao, k'afwahendere ut'u wowosi wa kuadhuru. Na wakathi wosi marihokala Karimeli, k'amangamizire chochosi. Kala so zho, auza ahumikio, nao mandakwambira. Kwa ut'u uwo bai, o athana angu nimakubalike matsoni mwako, mana hudzire siku ya sherehe. Navoya wap'e ahumikio na mwanao Daudi, chochosi undichoona ni karakara kwap'a." Vikara at'u a Daudi marihofika kuko, mamup'a Nabali ujumbe uu kwa niaba ya Daudi. Gonya makinyamala kuthariza jibu. Nabali akiadzigidzya o ahumiki a Daudi akiamba, "Kwani ye Daudi ni h'ani? Ye mwana wa Jese be ni h'ani? Siku zizi ahumiki anji manashimbira mabwana ao. Kwanoni be nihale mukahe wangu na madzi gangu, na yo nyama nidziyoatsindzira anyola ng'ondzi zangu, niap'e at'u masiomanyikana tsana k'olo?" At'u a Daudi makigaluka makiuya. Marihofika kwa Daudi, makimudondolera kila kit'u. Daudi akiambira o at'ue, "Kila mut'u naatsomeke mushuwe chununi hedu." Bai kila mut'u akihenda vizho, na Daudi naye akitsomeka wakwe. At'u here 400 makimbuka na Daudi, na at'u 200 makisala na mizigo. Muhumiki mumwenga wa Nabali akinena na Abigaili mukaza Nabali, akiamba, "Daudi wahuma at'u kula ko nyika, madze mamup'e bwana wehu salamuze, ela ye bwana wehu akiadhioma, ela at'u aa makala at'u adzo zhomu kwehu. At'u ao k'amafwendera ut'u wa kuhudhuru. Muda wosi furihokala hehi nao ko lwanda-lwanda na k'ufuna furichongamiza. Ao makala dza here ukuta kwehu usiku na mutsana, muda wosi furihokala hamwenga nao kurisa ng'ondzi. Vikara, aza ulole ro ra kuhenda, kwa kukala ye bwana wehu na nyumbaye yosi manadhalwa ni hathari bomu. Mut'u iye be ni muthiriri, hatha k'ahana adimaye kunena naye." Abigaili akihenda haraka kare, akihala mikahe 200, viriba viri zha divai, ng'ondzi tsano zirizothayarishwa t'ot'ot'o, siya 5 za mutsere wa kukalanga, vinolo 100 zha zabibu mbifu, na vinolo 200 zha t'ini, akivipakia ndzoweni. Gonya akiambira ahumikie, "Thanguliyani hedu, nami ninadza." Ela k'amwambire bule mulumewe Nabali. Bai arihokala adzuluza ndzowe, adzaziwiwa ni murima, lola Daudi na at'ue makitharamuka kudza luhande ariwo, naye akitsunganana nao. Daudi were adzamba moyoni mwakwe, "Ujeri wenye ni bule zho nirizhokala nikirinda mali yosi ya Nabali, na k'ahana ut'u wowosi uriwongamika, naye ananiriha mai kwa madzo nirigomuhendera. Mulungu naye naahendere vizho na zaidhi o maadhui a Daudi, kala nindamuricha wa moyo hatha mwanamulume mumwenga kahi za o at'ue, kufikira machero madzacha." Abigaili arihomona Daudi akithima maruru ndzoweni mwakwe, na akimuzamira Daudi hatha v̱ushu rikiguta ts'i, akidzigoga maguluni hakwe na kumwamba, "Bwana wangu, nanilaumiwe mimi hakiyangu. Navoya umuruhusu muhumikio anene nawe, usirikize go andigonena. Bwana wangu, usimusirikize Nabali muthiriri, Nabali dzinare manaye ni muzuzu, naye adzahalana na ro dzinare, kwa kukala maut'uge ni ga kizuzu-zuzu. Ela mimi muhumikio, sionere bule o at'u uwe bwana wangu arihoahuma. Vikara bwana wangu here Bwana aishizho, na here uwe mwenye uishizho, kwa kukala Bwana adzakuziza usimwage mulatso, hedu kudzirihiza na mukono mwenye. O mahadhuio na o mario manamala kumuhenda ut'u ui bwana wangu, namakale here Nabali. Na zawadi ii idziyokudza na muhumikio kukurehera uwe bwana wangu, naigerwe o athana mamuthuwao ye bwana wangu. Ninavoya musamehe muhumikio makosage, kwa kukala ujeri wenye, ye Bwana andamujengera bwana wangu nyumba isiyodima kugwa, kwa kukala bwana wangu anapiga viha zha Bwana. Na uthiriri k'aundaoneka kwako maisha gogosi. Hatha idzaho hana at'u mario manakubibirisa makwalage, maisha ga bwana wangu gandafungwa gakale salama kahi za fulusi ra uzima ni Bwana Mulungu. Ela maisha ga maadhuio andagatsuha dza here mut'u atsuhazho iwe na therwa. Bwana andihokuhendera madzo-madzo gosi arigokulaga kukala andakuhendera na kukutsagula kuthawala Iziraeli, we bwana wangu k'undakala na chausa cha kudziutha, hedu kudzihukumu mwenye, kwa kumwaga milatso bila chausa, kwa kudzirihiza. Na Bwana andihokala adzamuhendera madzo bwana wangu, bai mukumbukire muhumikio." Daudi akimwamba Abigaili, "Naalikwe ye Bwana, Mulungu wa Iziraeli, andiyekuhuma vivi rero kuthunganana nami. Mulungu naakuhase, kwa malamulige madzo, na kukunizulia nisimwage mulatso vivi rero, na kuhumira mikono yangu mwenye kurihiza. Ela here ye Bwana Mulungu wa Iziraeli aishizho, iye andiyenizulia nisikuhende ut'u ui, kala k'udzire kuthunganana nami haraka, uwe be k'ahana mwanamulume yoyosi wa kwa Nabali angayethia kufikira madzacha." Bai Daudi akikubali kuhokera kula kwakwe viryahu arizhomurehera na akimwamba, "Lola, nidzaisikira sauthiyo, na go udzigonena nidzagakubali. Enda mudzini kwako na dheri." Abigaili arihouya kwa Nabali, wamona Nabali anausa sherehe dza here ya muthawali nyumbani mwakwe. Nabali were ana raha, kidza adzareya zhomu. Bai Abigaili k'amwambirire kit'u hatha kuking'ala. Madzacha gago, Nabali arihokala na matso mafu, muche akimwambira maut'u gaga gosi. Na Nabali akizima moyo, na akikala nguu here iwe. Bada ya here siku 10, Bwana akimupiga Nabali, na Nabali akifa. Kudzasikira Nabali adzanongeka, Daudi akiamba, "Bwana naalikwe, iye ambaye adzamurihiza Nabali kwa kunidhioma, naye Mulungu adzaniziza mimi muhumikiwe nisihende mai, Bwana adzamuadhibu Nabali kwa uthiririwe." Kisha Daudi akihuma at'u mende kwa Abigaili na ujumbe kukala Daudi anamala kumuhala. Ahumikie machenda Karimeli, na machendamwamba Abigaili, "Fudzahumwa ni Daudi fudze fukuhale ukakale muchewe." Akizama hatha v̱ushu rikiguta ts'i na akiamba, "Mimi muhumikiwe ni thayari kumuhumikira na kugesa nyayo za ahumiki a bwana wangu." Abigaili akikwera ndzoweni haraka, akithuwiwa ni ahumiki atsano a kiche, akigwirana na ajumbe a Daudi, achenda na akikala mukaza Daudi. Kidza Daudi wamuhala Ahinoamu wa kula Jezirili, na iye na Abigaili, osi makikala achee. Ela Sauli were wamuhala Mikali, mukaza Daudi, akimuloza Paliti, mwana wa Laishi, ariyekala anambola Galimu.